دروت و درہبات رژن سرچمگ ء مئے مڑاداریں واجہ و کماشاں و بانکیں گوہاراں، ہر کجا ات وشدل و شادان بات ء جہان وشی شمئے بہرا باتاں۔ جی واجہ استاد محمد پہرئی، تئی گپ باز جوانیں گپاں، جوانیں واہگاں۔ اے کارانی بنگیج بازیں واجہیاں کرتگاں، نوں کہ اکیڈمی ہستاں، ہما اکیڈمیاں اے ذمہ زرتہ، ہمے واہگانی سرا اے اکیڈمی اڈ کرتگاں، بلے آہاں ہما واہگے کرتہ، برو نیمراہ و، چیا کہ گپ پدا ہما مالی نزوری ء آتک و سر بوتگاں کہ ہمے ادارہاں کہ ہما واہگے داشتہ، ہما مردماں کہ نامداریں مردم بوتگ انت و آہاں اے ادارہ جوڑ کرتہ انت کہ ما بلوچی زبان ء دیمروی ء اے کاراں کنیں، کتاب شنگ کنیں، ہما ادیب و ندکار و کہ آ وتی کتاباں شنگ کت نہ کن، ہما کتاب کہ آ راج و قوم و مئے وہد ء ضلورت ایں، ہمے واہگانی سرا اے ادارہ جوڑ بوتگاں، بلے ہما مالی نزوری پدا اتکگاں، آ وڑا کہ کمک دیگ بہ باں، کمک دیگ نہ بوتگاں۔ آہاں یک دو کتاب شنگ کرتگ و ہر یکے کہ دومی سیمی کتاب ء کہ شنگ بکاں، آہاں آ چیز ء مالی کمک چہ براتان نیمگ ء نہ رستہ۔ ادارہ و ہستاں، بلے مالی کمک دیوک نیست انت واجہ۔ اگاں ما اگاں چشیں نامداریں مردم بوتین ات واجہ، گڑا مئے وتی کتاب کہ ما نبشتہ اش کنیں، تنیگا ایراں، ما شنگ کت اش نہ کنیں۔ و شاباش ایں بلوچ راج ء، مئے کتاب ما نگوشیں کہ مارا کمک اش نہ داتہ، ما بلوچ راج ء منتاں گریں و کہ آہاں مارا کمک کرتہ۔ مئے کتاب شنگ بوان ء و انشاءاللہ دیما ہم شنگ باں، ما ناامید نہ ایں چہ وتی راج ء۔ بلے اے کاراں بلاہیں ادارہ لوٹاں، پدا کار کنگ لوٹی۔ ترگ لوٹی، مردماں سرپد کنگ لوٹی، پدا ہمے بلوچی زبان ء کتابانی ہما نپ و پائدہ مردماں گوشگ لوٹاں۔ نوں اے درہیں چیزاں ہما وقت ء مردم سرپد بنت کہ مردم وانندگ بہ باں۔ مئے راج تہا وانندہ 20 درسد آں۔ اگاں ہمے 20یں درسد یک جاگہ بہ باں، آ کارے کت کناں، بلے مئے تہا ہما ہوری و تپاکی نیں۔ پدا ما باز فکر تہا ایں، ردومیں زرتگ ایں، مئے فکر شنگ و شانگ ایں، ما ہور بوت نہ کنیں، پمے ہاترا مئے کار دیما روگا نہ آں۔ مئے علمی و ادبی ادارہ ہرچی کہ جوڑ بوتہ، آ اوشت ء آماچاں، سوب پدا ہما مالی کمزوری۔ سلامت باتن واجہ۔ شمئے ارادہ، شمئے واہگ، باز جوانیں واہگاں، جوانیں گپاں، بلے ہمے کار ء دیمروی ہاترا باز جہد لوٹی۔ سلامت بات ئے، شما درست دیوان ء واجہ و کماش و بانکیں گوہاراں، سلامت بات ئے۔